Tusan then ka vangsak kap kum Bawipa a ming thangthen a om honseh. Salsal la ka om ngai, tusan then ka thok a, Pathen ol thangthen, tete khan ham la, a san then dang nong ko seh salsal la ka om ngai, te tuem ka ngai. Ti, tin then mena, ol thangthen ngai ut mena a klo si thang mi om, kut phur la. A hong a tak kai num ne. Pum san tu a pha ti num ne lo kai. Nama nama chek hon. Hallelujah. Pathen ol yak ming dan ko honseh. Then tangki, Pathen tu bong na then tangki, nom tangki. Nang mana om hai he nom, Pathen an om hai he nom. Pathen an si hai he nom, Pathen an na si tai no panata, na hing na a hong ahi la som pan. Pathen an hai na om tai no panata, Pathen ol thangthen na yak tai no panata. A ling ol a yoho tu ai panata, na pak na phel pan. Pathen ol na yak lili, na hing na dong a, teri a, ngai lili, Pathen ol ngai na lungbui. Teri a, teri a, mi tela Pathen ol teri ka yak la ai, mi la Pathen ol a ya, hatu na om kai, te ngai na tung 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 om. Mi dong long a ta, yong chi chin ti chana chin a phi te dong te a. Pathen ol na yak na ru ru ga, na yak ru ru ving a, nang ga hing na dong a, teri teri a, Pathen ol ngai na thinko lungbui te dong te a, tina nang na lon he ko se, a phu om se. Nya nau, yar pi a pha dong a ko lo van te la hau pak pan. Te la na khan yu ko ni a phu om no mu. Tin ka ka yak ol thangthen he, ka long he a minit 30 thui mai sui di sa ta. Ti ka kui ko ko yan lo thai mai no mu. Ti sa ti ka kui lung at sa ko se, ko lo van nai ti ka lungbui na ko no. Te de ngani, nang ka lungbui kui a ta ngai. Te no ko ni kumbal, kumbal, kumbal a phu om no. Ngu ya ran tu ol thangthen ya ko he, sama lan tu kong a thui he, au ka ming hun. Ngil bal hok pen kai num. Ming hun no. Tu tang kong. A hup ka lungvar. A yo la kam thui ve nga, a hup ka yothenna. Yothenna kong thui u. Yothenna ka ngai no khat tho om o, om o? Om no, yothenna bai ngai u. A hup ka lungvar. Te dong a, te ka a hup ka lungvar te lo ham a yoi ti yo. Yoi no. Yom ham a nge. Sai ham a nge. Pisat ham a nge. Te na ko se ko tho ka ol thangthen, te na khe mena a toi sa, hutung ham la ta, yothenna kong teng teng. Du yothenna kong ti ta, yothenna sangti. Du kong de kap thui bal le la. Yothenna sangti. Sangti ti heta, sangti ti heta, nger ti. Atu khap ve nga pok nyo. Te dong a ke, lum ha se la Bible vai ruk ril di la. Korin sapat 2 na bo 9 i 6 long a si. 6 a hai ril lo la si. Mingula, a yolsa a kutu long, a yolsa a banai. Moihoi na on a kutu long, moihoi na on a banai. Thang tom lo a ko kuya a om ang la, se. Tula sak mula pe bol sela, nganga pik sak tong tong se, pe bol se. Ditia, moihoi on a pek sini, Pathen long a a lungna. Tu tite, moihoi na ona a pek sini, Pathen long a a lungna. Yothenna sangti te lan thui ve nga, tu tang phoin yak ming thai. Sangti kong te lan thui ve, tu tang phoin yak ming thai te ta, pik na kong. Pik na he thang poi lung ta, a hutung a ka ngai no thang yo ho. Pik na he then o, then o? Then. Thui he phong he then o, then o? Then. Ti di sa ta, hutung ham a ka ngai thang yol o, yo ho o? Yol. Yo ho long ngai no. Pik na kong bung bung. Pathen ka then a kong man a thui sui. Pik na kong nge no ko ni ban sai no mo. A nge dong a kem thui miam na. Hallelujah. Yak ming thai lam sim thai lam sang thui hon se. A nge dong a ni kem thui. Pik na kong he a nge. Thang long a bru na ming nge ni sa ta. Pik na kong he then. Moihoi na a pik he then. Pik na kong ka hin ru ka thui he then. Ti di sa ta, ti di sa ta, pik na kong a ka ngai no he thang yo ho. Pik ham la a ka ngai no he thang yo ho. Pik na kong yo ho yo ho a thui saya si he. Thang long a thin na. Tu dong a ti ta, pik na kong he ngai yo no. Thang a ya bai khat pik na kong ku thui. Ti sung long a thang thui na kong ku thui. Ten ten a kuthu ka, te ve nga sut a ku thui pon. Kuthu ka, a hai la kuthu ka, thui ve nga tu tong thui ai ti ta, au ti kong thui ai, pik na kong ku thui ai, kong song ai ti. Ti ka kong kuthu ka. Te dong an ti na sangti kong, ol pui la. Sangti kong. Pe kan thui hu pon ki ka stung la ol pui la. Korin sapat 2 a bo 9 ka dong a, 9 dong ka, 6 a dap sit dong ka. Moihoi na on a pek na he then, moihoi na a pek te dong a au ko se, a pek ving a, a ngai no mu rui la, ngah ngah pe bol, a van mi dong a ngah pe bol, lungbui na o, ka dang so then na che ba bai he, ka hun na che ba bai he, Ka tawngna thli boeih boeih he Pathen teng lawngah a law den he, te kah ming oen ah awmngaih sil thuina la coeng tih, te kah awmngaihna rang oen ah peek tila a thui. Awmngaih rui la peek ti, na kaw the rui la peek boel ti, na ngaih roe nawh rui la peek boel ti. Nga ngah peek ta dawngah peek boel ti. Peek ham tueng Pathen la awm. Ka dang thli boeih boeih he Pathen teng dawng ne a law ti te ming oen ah peek tila thui. Te atah Pathen lawngah nang kah khutun khu ba na peekna angla na dang ai. Valenna tueng ai tila thui. Te dawngah n'thin ah peekna tila thui vengah, diklai bueh la sih. Pathen lawngah a sai diklai thli boeih boeih n'bueh vengah, thingram rawram thli, thing tung sak ke tung kai nawh, thing thli boeih boeih n'bueh vengah, Pathen lawngah thing thli he vai la bang a sai thai ni aw. Vai la bang sai ni theah. Te de sa tah vai la bang sai nawh, te ni tu a sai pe. A ti a mu a sai he, a ti he, a mu ke ni aw, a mu sa ke a sai. Thing tawm dawngah a ti a mu awm. Khaben a poek vengah Pathen lawngah thing thli boeih boeih he vai la bang sai thai nawh aw, sai thai aw? A sai thai. A ti a mu ngoe mueh la a sai thai. Te de sa tah n'tuh ham a ti a mu he re a sai. Tup ah ri a pu sak. Te atah Pathen lawngah thingram rawram a sai thli boeih boeih he koek thoek ah a thai la a cawn thaina hamla, nang oen ah kai ming sak, zaak ming sak a ngaih dawng tiah. Pathen lawngah a sai thai tuk ee. Vai la bang ah reng ngoe tlaih nawh, roep a hing sak thai. A sai thai de sa tah, te de sa tah nang oen kai thlanghing lawngah a zaakming thaina hamla a ti mu a van sai. Tedawngah he kah a ti mu he na erh tih a thai koek thoek cawn, a thai koek thoek cawn, tetih van angla n'thin ah nang oen kai kah hing dawng khaw seh, cang n'tuh vengah ni aw, lo aka toen thlang lawngah cang a tuh vengah, vai khat lo a vawk te kum a hingkhui puer ham khoek aw? Khoek nawh. Kum khat ah vai vai a ngaih bal, a ngaih bal. Vai khat kum khat ah lo a vawk tih cang te a tuh te a hingkhui puer hawn a thai nawh, ca khoek nawh. Nang thinah zouthenna na ngaih atah na hingkhui puer na peek ai. Hallelujah. Zaakming thaina thena pawn seh. Na hingkhui puer na peek ai. Tedawngah peekna he vai khat na peek na coek mawh hun. Lo aka vawh lawngah cangti a tuh, lo ah cang kum khat a tuh te a hingkhui puer hamla a khoek pa nawh hun. Kum khat ham na doe khoek. Nang vai khat na peek te, miam nau, mi hamla khoek te namah namah poek. Te atah peekna he poek la sih. Mah thlanghing lawng khaw seh lo toen, lo toen thli boeih, mi ngu soina boeih ah nupa thli lo toen boeih lawng awm. Ta aw, khaw thaina paraap ah na pai paraap thlang awm nawh. Mah ka lawng bei cet dawngah lo toen nupa lawngah vaikum khaw seh, cang khaw seh, lo kah tuh toi an thli boeih boeih he kum khat ah vai vai ham ni a tuh. A hingkhui puer hamla khoek paraap nawh. Tetih van angla, miam nau, peekna dawng khaw seh cangti tuhna dawng he thinah awlpui zaak hling sang ka ngaih tah, cangti tuhna tila n'thui vengah nang zouthenna na ngaih khui puer tah ka peek huen ai, peek ham a ngoen ti te zaak hling sang ka ngaih. Te te Pathen lawng nang thenah zaak hling sang ka ngaih. Hingkhui puer ah zouthenna dangna hamla, hingkhui puer ah peek van hamla, cangti tuh van hamla a ngoe. Te kah na tuh cangti te a tue a khoek vengah pawk vetih, te lawngah na boeilenna tare tare ah a va coeng sak ai. Te rang oen ah Pathen ming boeilen ai. Nama pakhat ah cangti ah thintlawhna. Thina oengca pakhat dawngah mami lawngah peekna kawng tila n'thui vengah, awlpui a zoei khoek la n'tu ming te tah, n'tu tang ming thai te tah paha pakhat peekna. Te coeng lawngah a thluk ngoei peekna. Te coeng lawngah n'tu tang Evangelist thli ham ba ni aw. Te te Evangelist khueh de lah ayahaw ngai ming tah n'tu tang te tah, Yarpi ah pha poen atah fangkul tan te pum la khuen ai te ka peek ai, nama pakhat te ming. A pen hihna na tu ming te tah thla boeih poen atah, thla boeih poen dawngah paha pakhat te ka peek ai te. Pahih bueng ni. Pahih bueng he ayahaw ngai lawng ming. Moek na ming te ka ming ngawn, te de sa tah ayahaw ngai lawngah a ming tah he pahih bueng ni. Te kah poel ah metila cangti n'tuhna ti he tah metila peek ai, me ang a thuingaihna toek thoek ah thinah zaak hling sa ma ka ngaih tah. Cangti ti he tah peek ah, lo ka vawh lawngah amah lo kah boeih boeih cang lo pung at khuiah te te a u lawngah he kah a thlak la, he tah cangti kah seh, he tah paha pakhat seh tiah a awm maw nih, lo ha kah khaw seh, a dang khui boeih boeih khui ka lawngah, aw, he tah cangti la seh. He tah ngaikum ah koek thoek ah ka tuh van ai a ti tih, n'tu khu tam pho tha tih bangkil ah then sa la a buel a thlawng tih, a tue sa na khoek vengah te kah cangti te koek thoek a tuh. Tetih van angla thinah mami thla khat ah m'zoh na dang. Na dang khui ka lawngah, aw, he tah paha pakhat seh, he tah a thluk ngoei la seh, he tah cangti la seh ti tih namah lawng na hoop hamla awm. Tedawng nama pakhat thing a na tah, cangti ti he na thintlawhna hamla awm. Na thintlawhna nawh atah cangti n'tu tang te lawng lawng na ming nawh mue. Na ming na tu tang te tah Yarpi ah fangkul tan oen ah, nga ha yara, thla boeih atah paha pakhat na khuen ai te bueng ni na ming ai. Te tah n'tu ming ham a ngoe te tah cangti ka tuh hamla ngoe. Cangti ti he tah, myo pua ta, te amyo tila a thui. Myo sei ti he. Te dongah cangti ti he tah aka thoek, aka pawk hamla koila a om dong te ah, cangti he ni thin tlo na ai. Cangti ni thin tlo na ai. Te ah na dang boeih boeih khuikah longah cangti tuh la aka sak nawh thli, te nah au tang. Tangka phaisa khuikah longah lai na aka ngaih. Au tang te nah tangka phaisa cun khuikah longah, lai ba khuikah long lai aka ngaih thli nah n'tuh dongah mamih n'lai thai nawh. N'tuh dongah n'khoek thai tlaih nawh. Mi khaw moep moep n'dang van tah, bang ka 30,000, 20,000, thong re moep n'dang tah, tangka moep n'khoek n'khueh van. N'tuh dongah pumim n'vat thai nawh. N'tuh dongah pumim mah tangka phaisa a vat. Pa pakhat mi a pha te kai boeih ka ming. Thlang mi dongah pa pakhat a van khuen u tih, thlang mi dongah cangti mi na tuh u. Thlang mi dongah omngaih hamla peknah mi na khueh u. Pastor pa longah sai dong boeih a van sai ca ti he ah. Te ham ni cit u ai thli te a van sai te. Aka cit nawh yo ho. Boeipen mi tung nawh. Ka thui ngan tah, tangka ta muk nang di sa tah khak nawh. Tangka ta muk dang di sa tah pakhat om nawh. Thlang ta muk bi di sa tah, pa thlang bi angla hila kun nawh. Te dong te ah cangti ti he n'yakming nawh. Pek a thui angla pumim yarpi a pha vengah ka khuen ham bo na. Thlang boeih vengah pa pakhat pek ham doek n'ming. N'tuh ming nawh ti tah cangti kawng yakming nawh. Te dongah lam pakhat ah cangti he nang kah na hingnah dongah n'tuh tangtah hailam aka thawleng sakung la om ti. Cangti he maya manau, a pu om ne. Ayoe mailai moenih. Cangti dongah nang kah hailam a van thawleng sak ai. Hallelujah. Cangti a tuh dongah ni ngai kum kum a caak te la koen. Cangti a tuh tlan o tah a tuh a caak ai. Nyo len siam tlaih nawh. Lo bawk muehla thlang kah cang a man lam ton parap n'yam nah coeng thai nawh. Coeng thai nawh. Dum na sai muehla, cangti na er muehla, a ti mu na er muehla metila a thaih bit ham na ngaih parap? Yoethennah tah n'ngaih puepa. Yoethennah pek ka ngaih nawh a u khaw om te pek ngaih a u khaw kut ther nawh. Boeih ngaih. Ti tah yoethennah na ngaih atah metila? Na tuh nawh ah meta na ai? Na tuhnah om nawh ah, na tuhnah khohin na khueh nawh ah, khohin om nawh ah metila na ai? Mah mah poek sih, maya manau. Na tuh te ni na ai. Na tuh te ni na ai. Cangti ti he tah a phu aka om la a om dong te ah na buel na thlong ai. Na khueh sut parap nawh mu. Tawan na khueh nang dongah, cangti na khueh, cangti pek hamla tamphon thai cangti he. A pabae nah cangti he tah tuh ti. Aka soem laithen dongah na tuh hamla om. Thlang tangka na pek parap te cangti parap ti thai parap nawh. Na lungbui veng longah n'tuh tang Pathen long a na hoh so nah a van khueh. Me hun ah? Pathen bawk im ah o. Te nawh tah Pathen bibikung thli taengah o. Me hun ah na tuh ham a ngaih, Pathen long Cimmueihla longah a van bi a van binah angla te na tuh ai. Laithen ah aka tla cangti ni aka po tih aka pawk. Cangti tuh khaw seh a soem nawh la na tuh atah pawk nawh mu, maya manau. Na tuh atah na tuh moksui tih atah pawk nawh mu. Te dongah cangti tuhnah long khaw seh, lo aka bawk thli long pataeng ah nyo, mah kho kah a nu pa longah lo a bawk vengah a ca he lo tah cang then a n'tuh dongah, laithen ah tuh lang te, laithen lang ke. Tok a ruk rak la om tih cang then nawh a ti, pawk nawh, cang at nawh. Nang khaw seng thli nah, tangka phaisa mo na dang khuikah longah Pathen ram hamla na ti tih na tuhnah ti boeih khuikah longah na tuhnah ne a m'han hamla om. Thlang am la an pakhlong na lai pe parat te cangti ti parat thai nawh. Then la n'yakming hamla om. Te dongah cangti na tuhnah hun a soem hamla om. Te dongah Matthai 13:23 dongah, laithen dongah aka tla cangti tah a thaih thai tih a vang tah 100, a vang tah 60, a vang tah 30 tuela pung a tai tila thui. Laithen dongah aka tla cangti ni pung aka tai. Te dongah mah long n'tuh puepa, mah long n'sai puepa. Cangti n'tuhnah hun he khaw seh, ka tuhnah cangti he soem kai aw, laithen kai aw, laithen nawh kai aw. Me hun ah ka tuh te, me hun ah a tlak te khaw seh, a then la n'ming hamla om. Te coeng longah cangti he tah n'tuh ti, caak hamla om nawh. Voei thui la sih, cangti he caak hamla om nawh. Cangti he n'caak hamla om nawh. Caak ham moenih. Cangti he tah nu pa longah muh an matla kho pong seh, metlam tala khaw seh, kho khana pai seh, cangti he tah a khueh mang khak nyo. Thlang im na buh tun mai seh khaw seh, cangti he tah a khueh khak. N'tuh dongah he tah cang thuk he ni koek ka er vetih a tue khueh pang lo ka vawk veng he ni koek thuk ka caak ai tih a ming lang te a then la. Nang khaw seh, maya manau, cangti he n'caak hamla om nawh. Na dang tangka khuikah longah cangti na hoep hamla om. Pathen ham la cangti ka tuh ai ti na hoep hamla om. Myo sei khaw tuh ti, myo sei khaw, cangti he n'caak hamla om nawh. Korin sipat panhin am peka bo pakua i parha dong a. Nyo se pi do phia ti nyo se ko tu pua se ti. Sangti a pekung long a, a pekung Pathian long a sangti te a van pung tai sak ai te la thui te dong a sangti he sak ham la om no. Sangti a ksa thang he tam tla om ta, a na kat piau pon. Hai lam om tai no. Yak min tai no te lam phon se. Tua, sangti a khu te no pon an tu lo wok thai ai, tua tu ai. Thang ka, lo ka te a. Nyolin pra pham om no, ngai pra pham om ni. Te dong a, sangti heta, sak ham la om no. Khu mai, then la, tu thong ai, a then la, bul thong beti. A tu san khak veng a, a er veti, kak thok a sa thok a pha veng a, te ka sangti rang a nak thok a, a sak ai. Thok a dona, bu khu dai. Te dong a sangti he sak ham la om no, nyo se sura ma sa ten. A tho na sak ai. Te la thui veng a, miang num sa sak ham kai na, miang num sa sak ham kai no kai, na ngai hang pra kai. Te dong te a, du na sai ai te ta, na dang tangka pek sa khui klong a, o, heta pahap khat ham na se. O, heta sangti ham na se. O, heta a thu ngoi ham na se te, na bal na rai tham lo. Te dong klong a, te na, nam nau, ni im khui an loi sak ham la ngai o. Ni im khui an nam nau loi sak ham la ngai o. Na pa long a Pathian ming ham la ngai o. Na mia long a Pathian ming sak ham la ngai o. Du na sai ai, sangti na tu ham la om. Na tu sangti ni a pok ai. Hallelujah. Na tu no a matala loi sak ham na ngai. Na tu no a matala a ham na ngai. Na tu sangti teni a pok ai te la Bible long a sing sa la thin yam nau. Na tu sangti teni a pok ai. Na tu no maya matala lam tuen pra bo. Thang ka sangti tu ten lam tuen pra bo. Te dong a, ma ru ru long ko se, sangti he, tam pu tha si, sangti he, sak pra ham la om no. Lati bo pruk a yip si dong a, thang long a tu teni a ai. Thang long a, a tu teni a ai. Na tu no maya. Ma sai be ne, ma yai nai mu. Ma pe be ne, ma ya nai mu. Ma lo be ne, ma nyi ya. Tutang sai ai, tutang nyi nai, tutang hu ai, tutang sak ai. Te dong te a, sangti heta, a ktu long ni a ai, a tu mula, a ham la om no, nong ling chat om no, a na kat piau pon. Sangti vik a ksa thang ta, a na kat piau pan. Te dong a, hai lam om tai no, sangti a ktu long ni a va nai. Lati bo pruk yip si dong a. Thang long a a tu teni kap a va nai te la thui. Thai hu the no na tu, thai hu the no na tu, hin rap ni hin ko sak na dong ko se. Pin a gum se mam la om. Na tu teni na ai. Ol the klo te dong a. Ol the na sin tlak sa ko na ka dong long a. Na sai thai hu dong a, a the thai hu na sai yo. A som thai hu na sai yo. Mami long a kua, a ko long a kong na, lo ing kong na ya me ti. A then thai hu sai ta, a then ang dang wa nai ti. Tini pung hana, ming di sa ta. Tini pung han tang na di sa ta. Du ming no ta ta. Thang long a, a tu ani a ai ti he. Na tu ani, ka tu reng ding ani ka a ai. Ka tu no ta tu ka ngai u be ti. Yo then ang ngai u mai boi pa, yo then ang pala, yo then ang pala, yo then ang pala, tha tan sam pu pa. Tiri Pathian nong then ang nang. Thang heng la phek sal thai no dong mai ni, van thui no dong mai ni. Pathian nong a thui ten tu ta, tu de, tu de. Sangti tu de. Na tu sangti teni a pok ai. Na tu muna, ngai u pra bol. Na tu sangti teni a pok ai la thui. Awi, na ba pen hi na. Pathian am la, ak then bik te, pe si. Sangti na tu ving ko se. Pahap khan na pek ving ko se. Om ngai pek na pek ving ko se. A thu ngoi na pek ving ko se. Na pek na boi boi dong a. Pathian am la ak then bik he pe si. Hallelujah. Malaki bok khat a yip re dong a. Mik a kapum ramsa thli lutsik la na van khun u te song aw. Kho a khem, kho a kakhem ti tloh na a kakhu ramsa thli lutsik la na van khun te song aw. Na ram ukung boi te nga khun pela, khun pela so. Na so a a ko hu a yo. Nang den do a yo, te la boi pa long a thui, te la thui. Prophet teng olop pai. Israel sa si teng. Elong tu tang olpui thim ka ngai ta. Pathian long a, nang long a Pathian am la na khun ve nga. Tangka peksa te se, khutun kuva te se, Pathian am la na pek poi poi dong a, a kathen no, a kasim no, a sai a phe hi na pek ve nga. Pathian he om ngai a yo, te la thui, te la ngai a yo, te la thui. Te dong a miam na, te na, Pathian am la pek ni thli boi boi he. Ma long a, khong toi se a, lai ne sung kam pek he sung no. Khong tui se a, thau na lai sung long a na pek a sung no, thai phai bai chi bal pon. Pathian am la ta, lumha suk la na dang thai hu khui ki long a, na hop sa ngan mati. O, heta Pathian ham la, lumha suk la, Pathian ne usa pe a, na ma pakhat a na khu mati. Pa phan pek veng ko se, au ti na pek veng ko se, sang ti na tu veng ko se. Sang ti ak then no te pok moni, te dong a sang ti ak then no te a khu prak moni, ak then no te ni lumha la ding. Te dong a sang ti ta a then la ak then bik te Pathian ham la na khum mai. Tangka bik sa pek ni dong ko se. Thau khu ten ko ba na pek ni dong ko se. Ak then bik Pathian ham la a phu om ban dong ti ak then bik te ni pek ai. Te dong tia sang ti tu na dong ko se, ak then bik he, Pathian dong a ngai dong tia, ak then bik te ni pek ai. Ak then no, tui ngai ta, kut a kho khem si, ramsa si na lusik sai, he then no, um ma ma yo, te la do the. Du tang thina tui ngai ta, nang ka he teng an tu tui ngai ta. Pathian teng la a soi a pek si na khun na thi. Pathian ham la a pon a pek si na khun na thi. He, Pathian long a do wa yo the. Ma an ma, lung mui kuya. Sin sin si, nam nau. Pathian ham la a kathen bik pek ne ta, lungna ka sausi la om. Pathian ham la a kathen bik pek ne ta, Pathian ham la lungna ka sausi la om te la tui. Te dong a, Johan a bo 3, a i 16 dong a, Pathian long a, dik lai lungna tang kik dong a, a khu dun sapa Jesu Khrist a ngai bik, a lungna bik te nang kai pek te la tui. Hallelujah. Te dong a, pek na te ta lungna tung sak na ni. Te dong Pathian long nang lungna dong a, a khu dun sapa Jesu Khrist te, a lungna tang kik, a kathen bik te nang pek ang la. Nang long ko se, Pathian na pek veng a, a kathen bik te na ma dong a na khu dun sa ui ka, a kathen bik te na pek ham long. Yak mi than a then om pon se. Te dong a, then ka long a ta, ak then no pe tai bol si. A soi a pek thi Pathian ram a hop tai bol si. Ak sung no sang tim tu tai bol si. Ak sung no pek na pe tai bol si. A then a hun dang khui ki long a, sai thon na khui ki long a, thang ka te hun lo pati, te khui ki long a, Pathian ram a ma thum sa tai bol si a phuam no, pok no mu. Du tang a pok ai ta, nang long a, lung vang no na, na tlap ti, na dang ti, te khui ki long a, Pathian ham la, lung na na, o, heta Pathian ram ham si, o, heta kim khui sko po len na sung se, o, heta kim khui sko, ka va long a thon na dang ham la, o, ka nya long thon na dang ham la, ti, sang ti na tu te ak sung ham la om. Tu dong the tu a pok no, mak na tu pon de ta tu a pok no. Sung no lang te de. Na tu sang te sung no dong tia. Te dong a, Pathian ham la, ak then bik pek na heta lungna ka sausi la om te la tui. Te dong a, pek na heta, a then bik ne pek na dong a ni. Pathian me ti tuk la ka lungna te te tung mai. Te sung long tu ti bal ta, Pathian ham la, ak then bik a ka pe thang ta, a yo then thang la om, yo then thang la om te la tui. Ak then bik ak pe ta, a yo then pon ta. Ak then bik thang ta, a pe ta, a yo then pon. Luk a bo 6, a yi 38 dong a, pe la, te ta, pek la, na om van ai. Pek na he, sung na moni, yam nau. Pek na he, sung na moni. Na pek ang la, Pathian long a, a pu la, sika, a sung wen kal than mi nga, Bible re lo te. A pu la ka van leng ngai te la tui. A pu la ka van leng ngai te. Pe la te ta pek la om van ai. Na pek a ta, na pek ang la, Pathian long nang long, na ming no. Na pek na va la, a pu la a van leng ngai. Na ma ka ak then bik, na ngai bik te Pathian ham la na pek ham la om. Ak stal bik tangka bik sa pek veng ko se. A rum ngong sem pek ham la om ne. Yar a thai si. Kai se mo veng a sim kai veng a siama long an tu ti ta. Nang mi ka tangka bik sa he. Singi ma, kumi ma mo ni ne. Singi ma ni. I veng a siak do pui li khat khat veng a, suk sa pu li pek sak veng a. Yo, nang mi ka tangka ne he. Mite la kai, tala apo nai kai. Kaimi ka tangka ankon kan ach khon ai ti. Atui ngai na ta athem, asim, ak thai nan pek no atui ngai na. Kaimi ka tangka ankon ni, aming an ta lasa te thok pai lo, tangka athai thai khu pai lo mata. Kaimi ka lasa ankon ni, nang an kan ach khon ai ti, kihil ru no ti tua. Ko tui ngai na ta, thang hing long pateng ko tala athen na ngai ta. Thang hing long pateng ko se athen na ngai. Aksim na ngai. Akdong na ngai. Astal na ngai. Tetiang la, Pathen long ko se, aksim, akdong, akthen, astal, athen bik angai dong tia ti. Nakhu khui ka akthen bik te Pathen ram la hapan loi. Hallelujah. Dik long ta hapan pun si. O, heta Pathen ram la te hapan pun si. Na hap mu nan tong te tak na lo te na pek plak song no. Na pek dan song no. Na hap ham la om. Heta, ten ka te yar ka, Pathen ham la se. Heta Pathen ram ham la se. Heta kim kusko ham la se. Heta hek an ni ya se. Pathen ham ram la, na hap ham la om. Genesis a bo 4, yip 1 long 6 hil bu benga. Pathen long a, Abel ka pek na ta, ado pedi, Kain ka pek na ta do pe no. Thai suk kong. Tu long a do pe no. Abel long ko se. Abel long a pek veng a ta, tu ak then thang te ama ka khu khui ka. Ak then thang te Pathen ham la te ti. A tue te a khueh boeih boeih khuikah aka thau bik, aka theen bik, a sataal bik te Pathen hamla a peek vengah Pathen lawng a do pe. Tede Kain kah peek tah, tawi ah a peek te lo ha kah thaisuek tlaih nawh ni. Peek thai angla khong te cia lai ni sangah ni aw. A pawn a peek thli, a coih a peek thli te a peek dawng te ah, Kain kah peekna te Pathen lawngah do pe tlaih nawh. Te vengah Kain lawngah Pathen tengah tu ti a mikhai thi, m'hai suek boel la a khueh ti tih awm tiah a thin sa, a zoel kang ah a manau saw a thin sa. Pathen lawng tu thui pet tah, Kain tengah, Kain, nang tah atheen bik peek hamla a can kan pa nawh aw ti na. Zakming theen ah thinlawm hawn seh. M'za manau theen ah, nang bii na sai thai vengah, atheen bik peek hamla atuecan Pathen lawng peek thli vengah, atheen bik pe van loeih, atheen bik pe van loeih. Kain khaw seh, Abel khaw seh, Pathen lawngah peek hamla atuecan aktheen bik a peek tah. Tede satah Kain lawngah Pathen kah kaw tlaak nawh ham koila a peek vengah, Abel lawngah Pathen kah ngaih koila a peek vengah, zoutheenna a dang poen. Hallelujah, hallelujah. Kutbet langtah Pathen koeh la sih. Hallelujah. Tu dawngah Abel lawng tah a ming poen tah. Peekna kawng he aw, thaisuek he telang mah te he, thaisuek he ni m'peek ham awm pai. Tiah a ming vengah a ciim ca a peek vengah, Pathen lawngah a peek a na do pe. Te vengah Pathen lawngah Kain tengah tu thui pe. Kain, nang tah atheen bik peek hamla atuecan kan pe nawh aw? Nang tah, m'za manau theen ah, Bangkok ah kum zo bii na sai ai, ming thai maw nih. Kum zo tangka thawngkul na dang ai, ming thai maw nih. Me vengah nang bii mueh la na awm ai, ming thai maw nih. Me veng tohil bii na sai ai, me veng tohil tangka thlaang peek thaina, thlaang dodan thaina, nimah pastor khue thaina, te coeng lawngah te pastor thli dodan thaina, me zo hil atuecan na khueh ai he ang he tinah nang hamla a khueh na zi theen bik poen ni tina khueh ne. He kah atuecan he na song song thai mai, mem law thui thai nawh. Kain lawng tah song song poen ahu la tah. Te vengah Pathen lawng tu thui pe, Kain, nang tah atheen bik atuecan nang hamla ka van khueh nawh aw, kan pe nawh aw, tu lawng mikhai a thi? Tu dawngah theen ah tah tara na awm? Nang tah atuecan na khueh nawh aw, a ti na. M'za manau, poek lah sih theen ah, Bangkok ah bii ka sai thai ca dun, ka sai dun ca khui Bawipa, he tah Bawipa ram hamla seh, ka sai thai ca dun khui lawngah he tah Pathen ram hamla seh tih hoep leh. M'za manau, nang Bangkok ah me zo hil bii na sai ai, thang na melkiu te mah khaw bii mueh la na awm thai mai. Peek ham koi chin khueh nawh thai mai, thui thai maw nih. Thlaanghing kah hingna thui thai maw nih. Hai lam khui thui thai maw nih. Tede satah Pathen lawng nang theen ah atuecan khui m'peek veng he, khueh angla namah kah theen ah atuecan na dang ne he, aka soeng la hawna van poen sih. Theen ah, atuecan na khueh ne he zoutheenna ni, m'za manau, zoutheenna ni. Thlaang boeih la hawna thai nawh. Thlaang boeih la paang thai nawh. Theen ah, tu na poek ai tah, bii sai ka ngaih de, peek ham ngaih van de, Pathen ram la peek ham ngaih van de, Pathen thlaang thli bueh ham ngaih van de, aka bueh thai nawh thlaang broe na awm. Tede nang na bueh thai, theen ah m'za manau. Nang bii na sai thai, nang na caak thai, nang na cet thai, nang na awm thai, nang na peek thai. Aka theen bik te Pathen hamla pe poen sih. Tedawng te ah Kain oen ah Abel kah peekna dawngah, theen ah, tingkhan ca lawh ham atah, Abel lawng atah Pathen hamla atuecan a khueh vengah, Pathen lawng a peek atuecan dawngah aktheen bik oen ah, aksoem bik la Pathen tengah a peek veng atah, Abel lawngah Pathen kah zoutheenna dang poen. Kain tah sung poen. Tu dawngah atah Kain lawngah a peek, Pathen lawngah a peek atuecan te atheen la hawna thai nawh. Pathen lawngah a peek atuecan angla a peek nawh vengah, Pathen lawngah anih kah peekna te do pa nawh. Tedawngah theen ah, nang atuecan na khueh cangti tuh loeih. Na tuh cangti te ni aka pawk ai. Cangti tuh hamla atuecan a awm vengah tuh loeih. Poek mueh la bii pra m'pioh tih m'awm pra, tu na tuh ai? Bii m'pioh atah tuh ham awm tlaih nawh, paai lawng tu tuh ai? Awm tlaih nawh. Bii na pioh thlan vengah tuh loeih. Hallelujah. Bii na pioh thlan vengah tuh loeih. Koep ka thui balai. Bii na pioh thlan vengah tuh loeih. Na tuh te ni a pawk ai, na tuh te ni na ah ai. Na sai thai vengah, na kut dawngah Pathen lawngah atuecan m'peek thli vengah, bii m'peek thli veng he ah, tangka peek can khu ten khu va m'peek thli veng he ah, sai van loeih. Zakming theen ah, m'thui lawng poen seh. A boet na ah, na ngaihna ben lawngpui te aneep la poek u lah. A boet na ah, boet pan ai. A boet na ah, a thanau tung roeh awlpui, na ngaihna ben lawngpui te aneep la poek u lah. Bible ke ruek rel u sih, 2 kah. Bawilen koek Bawipa lawng ka tila a thui. He thlaang thli lawngah Bawipa im sakna hamla a tue khoek thlan hun, tila a thui u. Te coengah Bawipa kah awl te tawngha Hakai teng lawng a pai bal. He im tah arawp la awm sut vengah, namami tah imbang imbur aka dum namami im khuiah awm hamla a tue khoek pa nawh a, ti na. Tahe ah Bawilen koek Bawipa lawng he tila thui. Lawngpui te aneep la poek u lah. Zahawh na tuh u de a zawl ca ni na ah u. Na caak u de na hah u thai tlaih nawh. Na o gu de, na ha u teng teng no. Na bai na gu de, na ling u lu no. Tha na hu ru de, tangka bom, a put khui a, sang kep bung na dang u ti. Kai long, a khui a, om ngai na on, ka om ti, thang pom la, ka om na ham. Tlang la set u hang lang ta, tlang thi im te sa u la, boipa long ti. Yaho na ngai u bu de, bu la, a yol sa bung sak dek na dang u. Im la, na khu u van de, kai long, par ka van hu u. Tu dong a, tia, tila boilen boipa long, a thong. Ka im ta, a rop la, om veng a. Na mami ha im ham la ta, a tok lek thu u. Te dong a, nang mi dong a, van long, dam tui a tho ti, lai long kho, sak koi, ok te, a tho. Yak ming then la, then dong a, yo then an puan se. Tu tang thi ngai na, te ta ha dong a, pron ol pun. Bi te mak, bi yu pun di sa ta. Sai pa mak, sai pun di sa ta. Sa ko ham la, mu ham la, the ya, the te te a, lai bak sum no thang rang mong. The na, then ol thang then nong klong nyam nau, nang lai ba loi ai. The na lai ba khu chi ne loi ai. Pathen ol thang then rang na ni. The na, ngoi chi dong a pia te na kom chi. Rem ai. Tu dong a, Pathen long a thui ta, tu dong a, nang a then na the tu na khodeng, tu dong a nang ka lai ba rep no, tu dong a nang the lai ba na khu, tu dong a ngui ye chi dong a phet na khak na khu, ti tu dong a. Then la pek la hi ka Bible dong a. Boilen ka boipa long a, te la thui. Na mami ham ta, na tok na thlek u. Na mami ham ta, na hong u tlai no pon. I mu la bi na sai u. Na tho hang bal. Bi la pahoi. Na ma lang bal. Yon ip, tu ko sa thun sai tlai no. Nip, na tho hang bi pahoi set. Nip bi na set, nip bi na set. Thui la, nip bi set. Kip bi set la thui. Kip bi set. A yak then chang. Kip bi set. Kip bi kiset, de kip bi la phoi kiset pon. Tua ma, o ham na sai. Kama ham tela thui, kama ham. O ham na sai. Kama ham. Pathen ham mo. Om no. Teta, tu dong a yo then na nang lam ton. Nama ka hing na, pakhet la. Na ngai na ben, long pui te anep la pek la tela thui. Pek la. Na ngai na ben, long pui te anep la pek la ti. Na ngai up ta, yo then na, yo then na, yo then na, sading na, boilen na, kuten ko ba. Na ngai up mai ta, o, then tang kik, stal tang kik, nim khu suka poi long thon a dang po na ngai up na ta. Te ri sa ta tu dong na dang no. Tu dong na khu no. Tu dong na loi no. Kama ham, kama ham. Pathen ram ham om no hun miam nau. Te dong a anep la pek la tela thui. Paha pakhat teng ma khun no ti thang ru no om. Paha pakhat piat o la khun ti le thong la ti ko ni thong bal thui mai ni. Tela thui ko ni. Om no mu. Te cha to. Ti dong a, paha pakhat he, very basic, simply, paha pakhat, angsa pakhat dong a, paha pakhat teng le khun thai noh ta, sung thai noh, miam nau, sung thai noh. Mai bek sak lang ta thu, sung thai noh. Paha pakhat teng le khun noh ta, thai suk thui bal di. Sang thi thui bal di. Angsa pakhat ham la, hin rek a thu ngoi na khun ai, tha boi pe nga paha pakhat na pe kai ti heta. Mitelan thu yai, longpui yang la kom sut tang ti ni. Ti ri sa ta tep te na khun thai noh a miam nau. Mitela boi len na te na ngai. Mitela zo te na ngai. Na ngai um na na sai na he kai o, te na pek la. Te dong a Bible long a sim la thui. O, pek de la, no mi na. Nama ka na ngai na, longpui a pek de la, sung kai o, te pek de la, te la thui. Hallelujah. Bek tlo o. Miam nau, lung no ni ka thui. Ang dong ani ka thui miam nau. Ang dong ani. Kai tangka ka ngai chu dong thui moni. La sak sak vanta, pik sai vanta. Tangka ka ngai chu dong thui moni. Nang ham la olpui dong tia, kai ham la olpui dong tia. Angsa pakhat dong a. Paha pakhat na pe ka na. Hin rek a thu ngoi, fangkul na thei na sung thai noh hun. Sang ti na tu ham la om. Pathen im ta rop sut ta la thui. Nama ham mai ta na sai ti. Hi im ta a rop la om veng a, nama mi ta im bang, na bur thong u, nama mi ka im bang ta pu tha wai ni ti ti na sai u ti. Na sa ku de, tu te dang long a. Ai ti long a. A pruk long a, yaho na tu u de, a yol sa ni na u. Mak na sai de sa ta miam nau, om noh. Te sung tu thui bal ta, na sa ku de, na ha u tlai noh. Na ok u de, na ha u noh teng teng. Te na sa ku de, na ha thai noh. Na ok de, na ha thai noh. Na bai na na ku de, na lung u lu noh. Tha na la ku de, tangka bom khuya, du ti. Sang khak bung, na dang u. A pu na dang thai noh. Khak thai noh. Thang ham na khak thai noh. Thang na pe thai noh. Thang na bom thai noh. Kai kon thena thang mru na ka bom ka ngai dek bom thai noh. Nang ko tela ban ni. Tu dong na khu thai noh. Tu dong na khu thai noh. Nama nama ka longpui pek de. Na pek na om noh dong a. Pek na om mu la, dang na om thai noh mu. Na pek te ni thai noh an pung tai sak ai. Na tu noh mai a, tu tang, a ham na ngai. Te song long an tu thui bal te ta. A yip si dong a, bolen boi pa long hete la thui. Na longpui khi te, a nep la, pek he du la. Kai long a khuya, om ngai na on. Ka om ti, thang pom la, na om nu ham la, tlang la sa thang lang ta, du ti. Thing khi te, vung u lang ta, ka im he ban sa de te la thui. Yak mi than ap te lang pon se. Du ta thui ngai na, tlang la sa thang lang ta, ka im a rop he ban sa de ti. Pathian nam nama pe di, pe di, pe di, thui la pe di. Pe di, miam nao. Na ngai la ka lum ha la pe di. Tu thui ngai na, ka im rop sut pon. Nama mi im bung, te na bung na thong u ti. A star thang la ang kinak na ba yu. A star thang la nama ham ten sai pai. Ti ri sa, Pathian bok im khuya khun ham la pahapa khat hil u. Pathian bok im khuya khun ham la. Om ngai pek ni hil u. Sang ti tu ham ni hil u. Pathian ham la pek ham ni hil u. Te dong tia tina nang. Tu ti, na khot eng vek vek khun ti. Lai ba vek vek na khu. Vek vek an rem noh. Na khu ten kava la khak bu noh. Na sai de khak noh, khak noh, khak noh, khak ru noh. Tu dong a Pathian ram ham lum ha na sai noh dong tia. Te dong a, Mathai bo 6 dong tu thui ta. A ram bo na a dong ne tlap lum ha de la. Te sung long a, tu thui. Kai long an amen ma kan pek ai te la thui. Hallelujah. Hallelujah. Ma mi he pek ham ka ngai Pathian ni. Mo ya khoi Pathian ni. Mo ya khoi tangki Pathian ni. Nang lung na tangki dong a Pathian long a khudun sapa Isu Krist teng pek bol ta. Tu ang pek no ai thong Krist te. Ti dong a tu thui bal ta Bible long a. Khudun sapa Isu Krist kan pek na rang a na. Sapraboi boi he nang ham la kan pek pon ta la thui. Hallelujah. Ti dong a boi na pa pon, sading na pa pon, om ngai na pa pon, ngai mong na pa pon, sapraboi sapon. Te di tina, mami ben ka long a, te ka om ngai na te tang ham la, pang ham la, pek ham la ang ban. Pesa chimshi in, ya yu chimshi u. Na pek no a, mitra, ngat lam tön mai, lam tön mai. Song no, te dong a, anep la, na pai na hun te, anep la, pek di la, te la thui. Pek wa dong tan tu thui bal ta, Yeho, na ngai u bu di, bu la, a yol sa bung, sok dek, na dang u. A yol sa bung ni na dang ti. Na ngai up te muk, na ngai up. Ni pek te yu sa bung ni pek dong tia. A yol sa bung ni na dang te la thui. Te dong tia, Yeho pek ham la ngu hun, nyam nau. Yeho pek ham la ngu hun. Na ngai up te muk, na ngai up. Mukdang ham na ngai up. Aya boi pa long ke la sa ko ban tu ban lam ko em tela kai. Na ngai up, na ngai up. Aya kut cha kon cha u la ve tha long ko ya ta. Na ngai up. Ti di sa ta, na ma beng long a, pek na om na dong thian tu thi ti ta, a yol sa, sok dek, na dang u. Im la, na khun u ban di, kai long a, phar, ka ban hu u. Tu dong a, tela boi len boi pa long a thui ta, ka im ta, a rop la, om li ve nga, na mami im ham la ta, tu ti, na tok, na thak, na thu ti. Ti song tu thui bal ta, so an sik a thui te. Muk na sai di sa ta, song sa pu na ba an ba yu tela thui. Pol, pol, pol. Nga ko hoi long a, nga hoi a tuk, a sang pon song sa pu dong a, pol a tlak, pol a tlak, pol a tlak dong a. Im a mel ve nga nga hau a bu. Te an va yu the, mami ka bibi ne, mami ka om ni na, mami ka kosak ne. Te dong te a, na ngai up na ang la, na dang thai na ham la, na ngai up na ang la, yo the na na dang thai na ham la, du na sai ma ang o, ti ta, pek pan ham la ang o. Hallelujah. Tu ham la ang o, om ngai pek ham la ang o, te dong a o ko se, a ka pek li long a ta, om ngai do na pe se la thui. Te dong a, yo the na te lan thui ve nga, lo thai ang o yo the na ko se. Pathen long a aspa Jesu Khrist pek na lang a na, mami mei mei he, khutun ke wa dong ko se, mei mei no ko se, sap re boi yang pek pun di sa ta. Ti ka, a ko om pun yo the na te ko se, ma ben ke long a, lo thai ham lang o. Te dong a, Bible long a, Isak ka aspa, au na au te. Jakob na Esau. Jakob na Esau. Du te na, ana pa long a. Esau ana pa, Esau na la, ana pa Isak long a. Esau. Yo the na kan pek ham la om pun long a. Ka long a yo the na kan pek na ham la. Set lang ta, du te na, sa ban kap lang ta. A tui sa ban thong lang ta. Ban khun la, ka long ko sa se lang ta. Yo the na kan pe la ai a te na. Isak long a, a capa Esau na la. Loloi, yothenna kan pe pra ba te na o. Te na no, tu sai sak. Set lang ta, sai de. Set lang ta, pe de. Set lang ta, sang de, lum ha la. Lum ha la, lo lang ta, ban khun la. Te sang a yothenna kan pe ai he te na. Esau long a, a tat na rut ve nga, a u long vik a lo pe. Jakob long vik a lo pun. Hallelujah. Tat lua o. Nthina, pahap khat pik na dong a, om ngai pik na dong a, sangti tu na dong a, tat lua ngai pun he. Hallelujah. Tat a lua ngai pun. Heben thio tat a lua, heben thio. Tat ak lua long a lo ai. Tat ak lua long ni yothenna dang ai. A tak tak a ta thui si ko ni, Esau long a ni yothenna dang ham om di ta, sa ming la om dong tia. Ti di sa ta, Esau long a sa kap la a se li ve nga, Jakob ta a tat a lua su dong tia, lo hi sa pa la om dong tia, a lua nga la pal. A lo pati, a pik ve nga, Jakob long a yothenna dang pun. Yothenna dong ko se miam nau, tat lua nge. Pathen am la tat lua nge. Hallelujah. Jek long a ta Pathen am la e, tat lua sak pan put si. Ong hai ra thabai bang ka pik bra ya. Te thabai ko se a tlu pik te na om bal. Ne pe tlai no a tlu ham tang. Ong hai ra bal se a. Me ve ne pe gai. Pathen long a nang ham la, a tu san khu ve nga. Pik khu a tu san ve nga, a lua la pe ban la. Hallelujah. Isak long a, Esau te nga, a pik. A tu san ve nga that, a lua la sai no dong tia, a dang pun Jakob long a. Jakob ta a lua la that, a tat dong tia a dang pun. Nthina, Pathen ka yothenna dang na ham a ko se, pe kan chin dong a ko se. Lo thai ham a ngu, miam nau. Lo thai ham a ngu. Ak lo thang long ni a dang ai. Ak lo thang long ni a dang ai. Te dong a, Pathen am ta a lua la that. Se pu ta pu dong a o. Sangti tu na dong a o. That, that a, pe pun si. Du dong te tu na ngai a mong, miam nau. Kum boi bal pun ai ta, boi bal pun ai tu na khu no te tu a. Pek la, te dong a, na om na, na ma ka na pai hun te pek la, na sai he song o, na om na hun e, yothenna te na dang di sa ta, o na ngai di sa ta, na sai na pai hun, na ma ka na pai hun e song o te pek di la ti la thui. Di na pek la si, au tang, pastor pa a im a tha sam la khu pon. Po khong pastor thei la lo ve nga, au tang a im a tha sam la pha a khu pon. Tham ko so tui ta a ming thui no mu, tha sam la khu am la, ka im rem no hun a, ye thong thei no he. I khun i no, song no, rem no, pastor thei lo na ham a rem no. Ti dong a, a chong, a chong, a chong ti yothenna tung tai no, lo thai tai no pon. Miam nau, nang im te yothenna ham a, ol pui mo ni. Nang long a na khu ti na pastor a im a ban cho ti, nang ham a tha ban sam nga nang te yothenna om ai. Hallelujah. Ti na kang hal na dan tu ta. Nang ka yothenna dang na ham na tu ta kang hal na ko. Nang ka ka din thip yu thi long khang kang hal. Miam nau. Pek la, mi te la yothenna dang ai. Ngai dang ngai di ma ta. Ka go thui. Pastor thi busa la na khup no. Busa la thui ta kai he. Busa la bu ko sa ko sa ngai mai. Bu thi thong no kai ta hau na pek ai. A ngu dong ni ka thui miam na, a ngu dong a. Yothenna dang van si, lo van si. Dang pun si, yothen thang lo van pun si, ti ngai na dong ni ka thui. Te dong a, Pathian thang thi. BMC ba ko se, sia che ma kong. Te sung wa cho cho ko sia che om. Ka lo BMC ka sia che bu ke khuk te mo ni. MC ko ko khuk so, poi mo ni o. Pathian thang ni, rani ko ko khuk, mi ko ko khuk, ni ma khuk nang ta yothenna tha sam sak. Busa, tha sam sak. Tia ta, nang te nga yothenna om ai. Hallelujah. Te dong a, yothenna che ta, lo thai la nge, lo thai la nge. Te long thek long a ta, sangti, yothenna sangti tu u pon si, nyo sai he, tam pho thao sa lang ta, tu si, te long ni, nyo sai long a mami ka hai lam ko ban vang sak ai. Te dong a, Pathian long a, nyo sai a khuk sangti a tia mo a khuk he, mami yak ning sang ngai dong ni. Te dong a, nyo sai ak tu long a ta, a van ai. Yak ning thai lap te dong a thai la, mami chang rep ma o yothenna kon se, sa sa la om ngai.